Wurrababurna wurruwankanyerra wurruwarda. Monday-yada ngayuwa ningilikenuma dungwiyarrki-languwa alikirra. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurruwilyaba wurri-yellow-wana wurruwankanyerra wurruwarda namurrkuluma ajiringka-manja. Nara ambiyarra. Warenja angerriba, angkaburra wurrubukwaya nalikajama? Tuesday-yada ngayuwa ningimajuwana emedirru-wa akungwa. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrambilyuma yinibawiya wurruwankanyerra wurruwardi-kiya narralarrmanguma bikibiki-wa. Wurrumiyembena wurrukwala akina-manja emedirra akungwa? Wednesday-yada ngayuwa ningimajuwanuma nungwarrku-wa police station-uwa. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrabiyakarbiya wurrayangkurra wuburra wurruwankanyerra wurruwarda narrukurrudanguma akidijungu-manja. Yikirringkajunguna kirruwankanyerra kirruwarda. Yikabumiyamaka akwa yikabiyakamaka eyingkuwa. Thursday-yada ngayuwa ningimajuwanuma nganyangwa school-uwa. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrabiyarbuwa wurruwankanyerra wurruwarda amangurrajija wuburra amarda namalyangkenuma seesaw-manja. Angkaburra wurrangaba alyikarrbilyirru-manja eeka? Friday-yada ngayuwa ningimajuwanuma clinic-uwa. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrumangbala wurruwankanyerra wurruwarda wuburra dumamawura. Wurrakina narruwilyakama amamurrarra aburrilang-manja amamuwa alika. Niyamarrkama wurrakina wurruwankanyerra wurruwarda wuburra dumamawura nuwarrkujeyinama aburrilangwa amamamuwa alika? Saturday-yada ngayuwa ningilikena football oval-uwa. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrumangbala wurruwilyaba-ma wurruwankanyerra wurruwarda yimurrngwa wuburra narringayindanguma karrangkarrijuwama namalyangkenu-manja football oval-manja. Wurrangaba wurruwankanyerra wurrikuja wurruwarda? Sunday-yada ngayuwa ningimajuwana mamurukwa. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrumangbala wurrambilyuma wurruwankanyerra wurruwarda amawalyuwa wuburra nuwangmaduma aninga shop-langwa. Angkaburra nuwalyubanuma ababurna awurrariya aninga? Yarrungkwa ningilikenuma nanganjamjarrki-languwa alikirra. Biya yakwujina amiyembena ningirringkama? Wurrumangbala wurrabiyakarbiya wurruwankanyerra wurruwarda dingirra wuburra, wurrumangbala wurrabiyarbuwa wurruwarda wurrumurrijungwa akwa 10 wurruwarda yiniba wuburra nuwurrabajeyinuma aburrilanguma amamamuwa ayarrka. Kirruwankanyerra kirruwarda, wurringkajunguna mena nakina neniyuwangkwa yikeningambajinamaka akungu-murra. Aduwaba ngayuwa ningilawurradinama angalyu-wa. Biya yakwujina amiyembena ngayuwa ningirringka? Wurrababurna wurruwankanyerra wurruwarda bularrmenama ngayuwa-wa. Warenja, angkarrina!